Bondzo a tui, Zaki, o animateur de Radio Arpitania, de Chavièje, en Vaoui, vo je saloue. E ben, voui, chei en Val d'Outa. I pachao pa o col du Grand Saint-Bernard, e poué ora chei ba dejo o pon de Saint-Rémy-en-Bosse, e ben, l'a una frachon, dion chen e Valdôtain, e ben, l'è una frachon que l'a non Chirigei, adon, Chirigi, en patoué de Chavièje. Chirigei, e o dere que l'a ie de cherièje, de j'abro que balon de cherièje, e poué adon, le mei d'amou, d'amou veuazo, l'a ie bramin de cherièje. Ora l'a pa mei tan, comen Rosalba de Chirigei m'a di. A coja que i pouchou enregistra fa dama de chela tandiu pacha 40 minute. E poué, bon, n'en bien pouchou cortedjie, e li m'a bala un'atra adresse mei d'amou po cortedjie patoué avoué una vielle dama que l'a pacha 90 an. E ben, l'è chen que ouio vo je dere, chei conten de pa etre ren que parti mei ba, de i poja oto de an Chirigei, Chirigi, e poué ora chei a ombra, a par d'azou, o miezo du veuazo, e poué mei ba que a eivoué. Crijo que l'è i Dura, ma chei pa fran choué quin non l'a sta eivoué, rivière, sti rio que pache dejo Chirigei. De i atseta de zambetta, e poué un pou de tse croa, de tse chawa, e poué vajo mingi una breca, de un co de pi, e Valdôtain dion de fesso, po dere de pi, e ben, vajo mingi de fesso que son eta qui, can iro ba pe a Suisse. Adon, fé gran bio e poué l'a una vegeta aprei dena, di davoué j'oure e dumié, una vegeta, chare prou en italien, e poué, vajo pa to comprende, ma l'a cacon que va no je motra de tsouja, comprende chela, e l'è a coja de chen que me chei areta. Adon, i programa l'è sta vegeta, i va parla de comen vivon e mondo voui chela. E aprei chen, chei pa fran che vajo resta po drumi chela. En to ca, vajo aproa de vere o piti veuazo d'amou Saint-Rémy-en-Bosse, avoué sta dama de pacha 90 an reiste. E ben, vo je saloue da Val d'Outa, Zake, vo je di bon apeti, che voi pa onco mingià, ou bon aprei dena, bon aprei midzo, tot de bon, a rever, porta-vo bon.